Thingchak charuk tuang suina charuk. Ringhpouc rui nang ta nzianna zauclou diu, kumna nchunzaenghmei tiilou diu. Hei zaeng khou rui nang ni sa e, nang tuang panty khou nchunzaenghmei mphang a manga bam e the thu, amuh tuang suaihiam tei mphang manga bam e the thu, sa e, tabui lat Poubauhmei Jisu rui na salou cho? Aniu nking cham khou, mi kaguay kumna nai the. Jisu rui na kumna saloupui tuang the. Mi kiu thu Saint John rui na padeih tuang suina chanei khou kum sa the. Ai rui nangniw khang nchunzaenghmei tiilou du e. Atuang nchunzaenghmei ai rui nangniw khang tiilou e. Mbaanv rui tiimei kumna ai tii mak ge. Nangniw lungh ryanra riu, khatni ping riu. Mi hei the, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khou samei kiu. Khatni na kamei rui na kahawmei khou thu tabui cho? Ping riu. Nangniw khang nchunzaenghmei tiilou the, hei the. Kum zat ki thowkumhmei rui na ping a bammei azuh nai e. Syan dui makpui zaeng rui ping a bammei nai e. Thowkumhmei rui na kai sa makpui zaeng rui ping a bammei nai the. Thowkumhmei rui na katang khalou nimei mak khe twna pingmei nai the. Thowkumhmei rui na rih sw puni ni twna pingmei nai the. Thowkumhmei rui na leina leichat ta ping a bammei nai the. Thowkumhmei rui na akhat le khat ta ping a bammei nai the. Country akhat rui na akhat ta ping a bammei nai the. Ama nam akhat rui na akhat ta, khatni na zauczihmei akhat rui na zauczihmei akhat ta ping a bammei azuh nai e. Mi guay tei guang tho, Poubauhmei Jisu Khrista khou guang tho. Atuang nchunzaenghmei nangniw khang tiilou the, twna kum sa e. Mi hei mbaanv rui tiimei kum mak ge, kum zat ki Jisu Khrista tuang nchunzaenghmei thu, nang rui na Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu lwmlou ra be ta, nang khang cross khou ryanra khang a theiclou the. Kapi khou saupi ruang, kaphay kabangc khou zapi zamzay, kakuay khou pi zamzay khou na luangc kaimei zay tw rana nang tuang paap guay hei swn thalou the. Paap ta na ri tho, twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na lungcmaanmeipui khou tei kum sa kan the. Sa e, nang ni ping dat khang mak khe. Tabui zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlou e the thu, kamei rui na nchunzaenghmei ta tiilou the. Tabui ta ping a bam ni cho? Khat sa ni ping dat ri tho. Poubauhmei Jisu Khrista nai e nang khang. Nang tingkauh suai mak nga tat puni the, twmei nang lwm tho. Nang paap tei kuaklou e ta nang tingkauh tat puni the. Kum zaeng khou rui mi tuang mbaanv kandih khou ni nang neihlana bam tho, nchunzaenghna bam tho, ping dat ri tho, ramh khat ta sini ping dat ri tho. Ai khou ringc bam puni Jisu Khrista khang ni the. Ai Jisu Khrista khang taanv ta ni e, mi tuang mbaanv kandih khou bammei ganv khou preaching sw ni e, bumaengh kham ni e twmei khang tw ra nang neihlana kumna lung tho. Khat le khat tang khou karilou ni e twmei tuang chwn tei padinga nang lung tho. Kumlana guang dat nimei tuang kandih khou tei ni nang swan sw nang phang na pun. Sai nang talou bammei tei guang dat nimei tuang tingkauh khou tei neihla zaenggaymei tuang swan tei nang phang puni the. Nchunzaenghna lung khou, ping dat rilou khou, ramh khat na ta sini ping dat ri tho. Poubauhmei Jisu Khrista nang khang nai the. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho.